Donchakaniko ia Follow Teer Target channel-na ripengrang mo, da·o na·simang nike ra·angna gita man·enga, Follow Teer Target channel-ko mo. Unigimin ripengrang, na·simang date-rangko name dake nirangbo, 23 10 month 2025 October ja mo. Ani una ripengrang, da·ode an·ching skangba previous result-rangko nienba ra·angna gita man·gen mo. Hai an·ching skangba previous result FR aro SR-niko nianggen mo. Da·ode ian FR aro ian SR mo, first round aro second round. Da·ode first round-o baita number-ko kal·aha ripengrang, iano 01-ko kal·aha mo. Second round-o baita number-ko kal·aha, iano 89-ko kal·aha ripengrang mo. 89 kal·ani bang·en ru·utkuja ripengrang, kal·pilataiaha mo. Unigimin ripengrang, da·ode na·simana anga ia salni bakode namen miss ong·aha mo. Miss ong·jok, success ong·jajok mo, unsuccess ong·aha. Aniba na·simna game code-ko baitako on·atachim ripengrang, na·simna ia game code-te on·ataba mo. Game code na·simna 4 8, andake minade 5-ko on·ata ripengrang mo. Da·ode ia 8-te house-o re·baa ripengrang mo, 89 second round-o mo. Ge·sade joktelja. Unigimin iarangba namen ia 5-ni value-ko kal·aha ripengrang mo, 0. Indake kal·ani mano on·tisa jokangaha da·alde. Indiba na·simangna anga on·attaigen, name dakenba nirikbo ripengrang mo. Hai an·ching da·ode skanggipa joljol ian 23 date-na house aro ending-ko nienba ra·anggen mo. House line ong·enga, aro iara ong·enga ending line ba mo. Da·ode house line-o mai house-ko man·aha ripengrang, namen nirikbo mo. 0 house, 6 house ne. 0 house, 6 house. Ending line-ode 0 ending aro ian 6 ending ong·enga. Da·ode na·simang an·tangtang iako exchange ka·emina kal·bo mo. Crossing ka·emina kal·bo. Je dakode na·simangna namen result success ong·aniba namen chance donga ripengrang mo. Da·ode ripengrang, ianoni gutira badia important guti ong·achim name dakenba nirikbo mo. 00, 66, pair number mo. Andakeminade 06, 60 mo. Ian ge·bri gutisan ong·aiaha ripengrang. Na·simang iako kal·na gita, iako FR aro ian SR-o kal·na gita mo. Screenshot ka·e ra·boha mo. Angaba screenshot ka·e ra·rikengaha. 00, 66, 06, 60 mo. Iako angaba screenshot ka·e ra·engaha. Na·simangba screenshot ka·e ra·bo ripengrang mo. Altubeni ra·na gita man·gen. Unigimin ripengrang, iako niani ja·manode joljol hit gutiko nienba ra·angbo. Ian ong·enga hit guti ne. Hit gutio 91, 91, andakeminade 51, 22, 46, 22, 46, aro ian 97, andakeminade 85. Da·ode ripengrang, na·sima iako FR aro ian SR-o kal·angna gita mo. Badia guti important ong·engachim, na·sima name dakenba nirikbo ripengrang. Na·simna select ka·naken mo. Iano 91 mo, 91 important guti ong·enga ripengrang ne, 91. Andakeminade badia guti important ong·skaenga iano, 97 important guti ong·enga. Aro uni ja·manode ian 51 mo. 51 important guti ong·enga. Na·simni target-o badiako na·simang namnikengchim, 46 ma, 85 ma, 22 ma. Na·simni target-ni gita kal·angbo ripengrang mo. Ianoniko na·simang nirikani ja·manode screenshot ka·e ra·aibojok mo. Unigimin je dakode na·simang altuini ra·na gita man·gen. Da·ode na·simna joljol pangna anga na·simna game code on·atrongaba mo, game code-ko on·attaignok. Oh, game code. Da·ode game code-tara mai ong·enga, 174 ong·enga game code-te. Na·simangni target-o maiko man·a, ian baksa melie kal·bo. Ine ripengrang, dakemina ian game code ong·enga 174. Dakemina ia game code-ko screenshot ka·e ra·bo, 174 game code ong·enga. Unigimin na·sima ia game code-ko screenshot ka·e ra·bo mo. Dakemina je dakode na·simang altubeni ra·na gita man·gen. Na·simni target-o maiko single man·a, unbaksa na·sima iako 174-ko mela meli dakemina kal·na gita man·gen mo. Meligrikatemina, jeko da agano de mo. Jerang ma·srikja gital dake nitaiboha, jerang ma·srika na·simang normal gutiko nienba ra·angbo ripengrang mo. Normal gutio na·simang niatenga 86, 26, 56, 99, 16, 44. Da·ode na·simang iako FR aro ian SR-o kal·angtaina gita mo. Badia guti important ong·engachim name dakenba nirikbo ripengrang. Iano 86 important guti ong·enga ne. Aro uni ja·manode badia guti important ong·engachim, iano 86, iano 56 important ong·enga. Aro uni ja·manode badia guti important ong·skaengachim, iano 99 mo. Ia 99 important guti ong·enga. Da·ode na·sima iakoba screenshot ka·e ra·bo. Na·simni target-o 26, 16 aro 44 target ong·genchim ong·ode, na·sima hit ka·eba kal·angaibo. Diba angni on·atani gita na·sima normal gita kal·genchim ong·ba, na·sima normalni gitaba kal·angaibo ripengrang mo. Dakemina iako niangani ja·mano na·simang iako screenshot ka·e ra·bo plus note ka·ate ra·bo, je dakode na·simangba altuini ra·na gita man·gen ripengrang mo. Dakemina jerang ma·srikja gital dake nitaiboha mo. Gital ong·e jerangan sokbagipa manderang donggenchim ong·ode, angni video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko na·simang subscribe ka·enba donangbo ripengrang mo. Aro video-ko namnike nikgenchim ong·ode like ka·eba donangbo. Indiba namnikgijagipade dislike-ba ka·aibo, mamungja mo. Andakemina na·simani ripengskanaba jerangan nikpana nipana sikgiparang dongnaba donga, uko na·simang share ka·angna gita gualpanabe ripengrang mo. Indiba namnikgiparangsa niaia, namnikgiparang subscribe ka·naba donga, indiba namnikgijagiparangde donainaba donga ripengrang mo, ukode maiko demand ka·gen mo. Unigimin ripengrang, jerangan ia angni video-ko bon·ona chakchikemina nisoachim mo, nisoengba sakantikon pilakkon mitelbejok ripengrang, name dake kal·angchimbo, sakantinan all the best mo.